Alore i trê, come une vôs sole, si meterin a laudâ, a glorificâ e a benedî Diu te fornâs, disint: Benedet sêstu, Signôr, Diu dai nestris paris, laudât e puartât par in secula. E benedet il to non sant e plen di glorie, laudât e puartât par in secula. Benedet sêstu tal to templi sant e plen di glorie, laudât cence fin e puartât par in secula. Benedet sêstu su la sente dal to ream, laudât e puartât par in secula. Benedet sêstu tu, che tu stazis i abìs, e che tu sês sentât parsore dai cherubins, laudât e puartât par in secula. Benedet sêstu te volte dal cîl, laudât e puartât par in secula. Benedît il Signôr, voris dutis dal Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Agnui dal Signôr, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Cîi, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Aghis dutis dal cîl, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Fuarcis dutis dal Signôr, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Soreli e lune, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Stelis dal cîl, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Plois dutis e rosadis, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Aiars ducj, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Fûc e calôr, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Zêl e frêt, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Rosade e zilugne, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Glace e criure, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Zilugnis e nêfs, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Gnots e dîs, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Lûs e scûr, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Folcs e nûi, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. La tiere che benedissi il Signôr, che lu laudi e lu puarti par in secula. Monts e culinis, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Butui ducj de tiere, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Vualtris risultivis, benedît il Signôr, laudailu e puartailu par in secula. Mârs e flums, benedît il Signôr, laudaitlu e puartaitlu par in secula. Balenis e dut ce che al sbrisse vie tes aghis, benedît il Signôr, laudaitlu e puartaitlu par in secula. Ucei ducj dal cîl, benedît il Signôr, laudaitlu e puartaitlu par in secula. Bestiis dutis salvadiis e dumiestiis, benedît il Signôr, laudaitlu e puartaitlu par in secula. Fîs dai oms, benedît il Signôr, laudaitlu e puartaitlu par in secula. Vualtris d'Israel, benedît il Signôr, laudaitlu e puartaitlu par in secula. Predis dal Signôr, benedît il Signôr, laudaitlu e puartaitlu par in secula. Servidôrs dal Signôr, benedît il Signôr, laudaitlu e puartaitlu par in secula. Spirts e animis dai juscj, benedît il Signôr, laudaitlu e puartaitlu par in secula. Vualtris sants e sclets di cûr, benedît il Signôr, laudaitlu e puartaitlu par in secula. Ananie, Azarie, Misael, benedît il Signôr, laudaitlu e puartaitlu par in secula. Parcè che nus à tirâts fûr di chel altri mont, nus à salvâts des sgrifis de muart, nus à liberâts dal calôr de flame, nus à liberâts dal fûc. Disêt graciis al Signôr, parcè che al è bon, parcè che il so bon cûr al è par simpri. Vualtris ducj che o adorais il Signôr, benedît il Diu dai dius, laudait e disêt graciis, parcè che il so bon cûr al è par simpri. Alore il re Nabucodonosor, dut sconsortât, al jevà sù di buride. Ur domandà ai siei fameis: «No vino butât chei trê oms tal fûc, peâts?» I rispuinderin al re: «Po sigûr, re.» Lui al zontà: «Ve, jo o viôt cuatri oms dispeâts che a spassegjin tal mieç dal fûc, cence vê nissune conseguence. Il cuart po al à une muse precise di un fi dai dius.» Daspò Nabucodonosor si sdongjà de bocje de fornâs cul fûc impiât e al berlà: «Sadrac, Mesac e Abdenego, servidôrs di Diu l'Altissim, saltait fûr e vignît chi.» Alore Sadrac, Mesac e Abdenego a saltarin fûr dal fûc. Satrapos, prefets, governadôrs e fameis dal re si sdongjarin par viodi chei oms. Il fûc nol veve podût fâ nuie sul lôr cuarp, e i cjavei dal lôr cjâf no jerin stâts arsinîts, i lôr vistîts no jerin ruvinâts e nancje no puçavin di stiç. Nabucodonosor al disè a fuart: «Benedet seial il Diu di Sadrac, di Mesac e di Abdenego, che al à mandât il so agnul e al à liberâts i siei fameis che, fidantsi di lui, a àn disubidît al ordin dal re e a àn dât i lôr cuarps pluitost di servî e di adorâ altris dius fûr dal lôr Diu. Pa la cuâl o ordeni che ducj i popui, gjernaziis e lenghis che a blestemaran cuintri dal lôr Diu, ven a stâi di Sadrac, di Mesac e di Abdenego, che a sedin fats murî, e che lis lôr cjasis a sedin ridusudis a un grum di maseriis, parcè che nol è nissun altri Diu che al rivi a liberâ in chel mût li.» Alore il re ur tornà a dâ l'incariche a Sadrac, a Mesac e a Abdenego, te provincie di Babilonie.